No, koroče, ake gata i čiraska. Plaki šuđam andre. Kriša kerđam. Udar šuđam lake. Po tumbi šuđam len. Ručno šuđam andre plaki. Dik sar šukares pile. Lake. Pre šukar buči, no. O, dik, udar kerđam lake. Zamok, sa sar pirel pe. Adana plaki pre šukar pilja pe mor. Uzmor. Kriša kerđam lake. Troskatno. I palal diri ka plaki la. Valjam USB. Ake, pre šukar si. I andral li ake. Sar dičola avral, pre šukar. USB-a kerđam, čiplinđam. Ake, vita taćarđam la. Vo pavimento taćarđam, vo plafonu, vo falura taćarđam. Džal e buči, Miko? Džala. Na, ma hala, deles ke ma gata, ma džes. 4 đis t' ek paš. Kaj gata. Kerđam la, 4 đis t' ek paš kerđam. Taćarđam o falura, pavimento taćarđam, plafonu taćarđam, adana plaki šuđam andre ručno, duj žene na Mikovi. Znači, po rejki šuđam lake, dik, ame andre. Znači, rejki šuđam lake, taj mukljam andre plaki. Kada mi što polučisajli pre fajna gađa. Pre but plaki. Na, 16 plaki šuđam andre. Ta sode del tumen pa dej buči, sode del? Ta no, na penas e cina, ma te cini neko kamal. Cina našik pena. Kon kamla te cini, na, te amende Jakutija. Cina pre počinen, žene našik na počinen.